ماشاءاللہ اساں کی بہت ہی خوبصورت کوٹھی نظر اچھنی ہوسی ہے جی، یو کے آلے۔ چھترو جائی رہیا ساں جی انکر بولی آلی سائیڈ ساروں، تے راستے ہی ساں تکنے ہوسو اے نکے تھا کھیڈی رہے۔ میں اس روڈا پر گزری تے جائی رہیا ساں، تے اگے روڈ بلاک، انہاں روکی کنا، کدے جلے ہو ساں۔ اے روڈ چلنے واسطے ہے یا ساں نے کھیلنے واسطے؟ کھیلنے واسطے بھی ہے نا۔ اے دیکھ چاچا ہور لگے اچھے، انہاں کول پچھنے آں۔ میں وی ادھرے جانا سی، اے گھر نہیں پتا۔ کسے گھر؟ نعمان شوکت ہوراں گھر۔ تے او سامنے کوٹھی نہیں آ جیہڑی۔ ایئر کولر اے کندا نا تے او لانے ساں پئے تے پھر نہیں پتا چلیا، او ٹٹھا، اس نی وجہ توں پجی گئی، جنگ پجی گئی۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تہاڑی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ اج نا موسم تکو جی، موسم جیہڑا ہے جی اج صحیح تپنا، دوپہر ہے، دھپ صحیح نکلتی ہے کڑاکے دار، نہ اپر کوئی جھڑ تے نہ کچھ۔ اگر جھڑ جانا سے تاں موسم ہے نا سہانا ہوئی جائے، پر جھڑ تے کوئی نہیں، چلو ہوا تو چلی رہی ہے بڑی سہانی، چلو ہے کہ موسم تھوڑا اس خوشگوار بنایا ہوا۔ تے باقی اے ویکھو نا ساڑے گرائیں نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی، دیگری نے ٹائم نا میں نا کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے ساڑے گرائیں نی۔ تے باقی آ بکیاں چری رہیاں بنی نے کنارے، او اپروں گائیاں وی ٹلی گئیاں، او وی ہن اتھے اس نا پانی پیسن۔ کیونکہ اج کل جانوراں کی پیاس جیہڑی لگنی نا جی، او بہت زیادہ لگنی ہے۔ تے باقی آ تک ساں تکنے سو جی موٹر سائیکل آئی گیا ساڑے نال باہر۔ اے اج کل تھوڑا نکلنا گھٹ ہی ہے ہمارے نال باہر، کیونکہ ہمارے نال اتفاق نہیں کرنا۔ اج اس اتفاق کیتا تے باقی تکو کتھا جولا اساں کی اج۔ دوستو، فائنل اس ویلے میں پجی آیا جی خادم آباد بازار۔ ماشاءاللہ عوام جائی رہی ہے جی اپنے کماں کاجاں پر، کچھ کم کاج کری نا تے اپنے گھراں اچ جائی رہے۔ ماشاءاللہ میں رکشے نی تھا بہاراں ہی آں جی، بہاراں۔ باقی او پار ساں تک اساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جامع مسجد خادم آباد۔ خادم آباد بازار نا جو ویو ہے جو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے جی، دکاناں جیہڑیاں جی آلموسٹ ساریاں کھلیاں۔ تے اس ویلے جو میں موجود ہاں جی او بالکل بخاری کلینک جیہڑا ہے جی اس نے بالکل پار سامنے موجود ہاں۔ اساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جی فروٹاں نی شاپ۔ ماشاءاللہ اساں تک جی فروٹ تساں کی اتھوں ملی سکنا، ہر طرح نا فروٹ، سیب، آم، دمانا، آڑو، اس توں بعد کھکڑی تے گرما تے کیلا۔ اتھوں تساں کی تازہ تازہ فروٹ ملسی، اس توں بعد نال ہی سبزیاں، ٹماٹر، کھیرا، بینگن، شملہ، اس کے بعد کریلا، بھنڈی، ہر طرح کی ورائٹی تھا موجود ہے۔ جیہڑی تساں کی چاہی نا تے اتھوں ملسی ہے، تے اساں کی فروٹ چاہی نا سی تے میں جلنا خادم آباد تے اتھوں فروٹ کنی اچھنے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر، تس سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ کیا نام ہے خان صاحب نا؟ شکر ہے اللہ کا۔ خان صاحب نا نام کیا ہے؟ ولی خان۔ کہڑی جگہ سو؟ اے ادھر سملوٹھے موڑ نے۔ سملوٹھا موڑ؟ جی۔ تو میں بھی سملوٹھا موڑ ہی ہونا ہے خان صاحب۔ ادھر ہی ہونے ہیں۔ دیکھا نہیں ہے کبھی آپ کو ادھر۔ نہیں، دکان ادھر ہی ہوتا نا، تاں کہ کہار نہیں ہونے۔ کتنا ٹائم ہو گیا ادھر دکان رکھے ہوئے؟ ادھر ہو گئے، 2-3 سال تو ہو گئے۔ کام کاج کیسا جا رہا ہے؟ شکر اللہ نا، گزارا ہو رہا ہے۔ پہلے تو رفلی جا رہا ہوگا نا، تو اب ٹھیک ہوگا؟ ابھی ٹھیک ہو گیا، تاں کہ ابھی ٹھیک ہے نا، گرمی دن لمبی ہو گیا، ابھی گزارا ہو جاتا ہے۔ باقی میں نے دکانوں پہ دیکھا ہے وہ فروٹ کم لا رہے ہیں۔ گرمی میں خراب ہو جاتے ہیں نا، تاں کہ کم لانے تو سے۔ آپ کی دکان میں میں دیکھتا ہوں کہ دکان بھری رہتی ہے۔ بس ہم لاتے ہیں، بیچتا بھی ہے نا، کوئی گزارا ہو جاتا ہے بیچ میں۔ تو اس وجہ سے دوستو اتھے ہی اچھنے ہیں جی، کہ خان صاحب کول جو فروٹ ہونا، تازہ ہونا، تو ہماری کوشش یہ بھی کرنے ایہہ کہ روز ہی فروٹ آننا ہے۔ ذرا گرمیاں سیزن ہے تو فروٹ تے سبزی جیہڑی ہے جو ایک دن ہے نا تو خراب ہوئی جانی ہے۔ ایک دن میں فارغ ہو جاتے ہیں، سبزی بھی ہو جاتے ہیں، فروٹ بھی ہو جاتے ہیں، تاں کہ لوگ تھوڑے تھوڑے آنے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ ہم لاتے بیچتے، یہ نہیں کہ رک جاتے ہیں، ہمارا الحمدللہ بک جاتا ہے مال۔ دوستو، خادم آباد بازار سے نکلے ہیں تو اس ویلے میں آئی گیا ہاں جی انکر بولی۔ اے ساں تکو جی انکر بولی نے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلے، چوبارے، کوٹھے۔ اے ماشاءاللہ اساں کی بہت ہی خوبصورت کوٹھی نظر اچھنی ہوسی ہے جی یو کے آلیاں نی۔ میں کیا ہی بات ہے جی یو کے آلیاں نی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تے نال ہی اساں تکو جی باغ، باغے وچ امب لگے ہوئے، آڑو لگے ہوئے، سیب لگے ہوئے، تے میں ہر طرح نی چیز لگی ہے، جیہڑی ساں چیز اتھوں کھانی نا جس طرح او کھانے سے ملی سکنی ہے۔ تے باقی کچھ بوٹے جے تیار ہوئی رہے، اے جے بوٹے جیہڑے ہیں جی او نکے، بڑے نہیں ہوئے، انہیں پانی شانی لگسی نا تے اے بوٹے جیہڑے ہیں جی او تیار ہوئی جاسن۔ تے باقی سا جو ٹور ہے جی او اس جانب ہے جی، جدھر اے تک موٹر سائیکل جائی رہی یعنی کہ چھترو۔ کافی دیہاڑیاں بعد چھترو جلنے آں تے میں چلو ناظرین ہوراں کی چھترو وی دسی اوڑنا۔ میں چھترو جائی رہیا ساں جی انکر بولی آلی سائیڈ ساروں، تے راستے ہی ساں تکنے ہوسو اے نکے تھا کھیڈی رہے۔ میں اس روڈا پر گزری تے جائی رہیا ساں تے اگے روڈ بلاک، انہاں روکی کنا، کدے جلے ہو ساں۔ ہاں۔ اے روڈ چلنے واسطے ہے یا ساں نے کھیلنے واسطے؟ کھیلنے واسطے بھی ہے نا، اس ٹائم کھیلنے ہیں نا اساں۔ ٹریفک جام کری اوڑنے ہو؟ نہ، ٹریفک جام کیاں؟ ٹریفک واسطے راستہ ہے نا یہ۔ اگر ہن ٹرک اچھنا ہویا، بس اچھنی ہویا، کار اچھنی ہویا؟ چائی چھوڑنے نا۔ بس، آرام نال چلا جانا۔ چلو، تساں فائدہ تو ہویا نا، روڈ آلے نا فائدہ ہویا، ہویا نہ ہویا، تساں نا ہویا تاں۔ ہویا نا، دوآں ساریاں نا ہویا۔ میں کہیا ساں نی پچ پٹن جانی ہونی سی، تے ہن پچ پٹن آلی نہ ہونی۔ نہ، کوئی نہیں۔ او کئی واری کھلاڑی سارے، سارے نسی گئے، کیا وجہ؟ او ساتھی ملنے بیٹا، ٹاس کر لے بیٹا۔ او پھنے پینے، اے تے کہنا۔ نہ، پھنے پینے کیا؟ تے کس پر پھنے پے؟ اہی نے چاول پکے، اس پر پھنے پے۔ نہ، نہ، نہ۔ اور سناؤ؟ ٹھیک ٹھاک، تس سناؤ۔ اللہ نا، اچھا، شکر۔ نہ، کیہڑا نا؟ نہ، نہ، میں آخیا نا، میں جلیاں چھترو۔ اتھے کم ہے، تے فیر انشاءاللہ ملساں۔ چلو۔ پھنے تو نہ ہونے؟ نہ، نہ۔ ہاں، پکی گل ہے؟ ہاں، ہاں۔ اس ویلے اساں کس جا موجود آں؟ اچھا، انکر بولی۔ اچھا، ٹھیک۔ انکر بولی ادھر نے نا؟ انکر بولی وی جی اچھنا نا۔ چھترو کتھوں شروع ہونا؟ روڈ ہے نا چھترو دا۔ او تے ہے، شروع کتھوں ہونا؟ کیا؟ چھترو؟ ہاں، ہاں۔ چھترو تو او دا ہے نا۔ موڑا مچوں، او جڑے موڑ، عید گاہ توں۔ ٹھیک ہے یار، باقی یہ پار انکر میرا؟ ہاں، یہ انکر میرا ہے۔ ٹھیک ہے یار، ماشاءاللہ، میں کیا ہی بات ہے۔ باقی ساتھی ملک نا شام ہوئی جائے۔ دعا سا پاپا نسی گیا، تساں اتھا کھلتے ہو تے باقی تساں سارے نسائی رہو۔ نہ، نہ۔ بوٹیاں وچ چھپنے نے، او تکو۔ بیٹھے ہو۔ اک کیہڑا جانا سا چھپیا جتھے۔ نہ بھائی انہوں نے۔ یہ جی، یہ میری ہے، زین ہے، فیضی ہے، رضا ہے۔ ہاں۔ اے جس نا ناں پہلوں کندا نا، اس نا ناں کیا؟ میری۔ میری کتھوں ہے؟ اے ساڑے گراں نہیں ہے، اس نا بڑا بھیا ہے۔ اچھا، اس نا بڑا بھیا، ابے نا کیا ناں ہے اس؟ ابے مشتاق۔ ٹھیک ہوئی گیا، میرا گڈ ہوئی گیا۔ تور کار اساں پچائی اڑیا۔ باقی اودا موٹر سائیکل کھلتا ہے جی، تے باقی ہن جلنے آں اساں چھترو، تے فیر انشاءاللہ گپ پانی اساں۔ سو فائنلی میں چھترو پہنچی آیا۔ تساں تکی سکنے جی چھترو گرائیں نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی چھترو نا۔ اے پار اساں کی چبارے وغیرہ نظر آئی رہے سن چھترو نا، اور گراں بھی نظر آئی رہیا سی جی چھترو نا۔ اصل وچ میں جائی رہیا ساں جی نعمان شوکت ہوراں نے کار، انہاں نی لت بھجی گئی سی، ہن اے لت کسے بھجی ہے، ایکسیڈنٹ نال بھجی ہے یا ویسے بھجی ہے، کوئی ٹٹھے، تے اے ہن ذرا اتھے جاساں تاں فیر پتہ لگسی۔ کافی دیہاڑیاں سوں میں پروگرام بنائی رہیا ساں کہ انہاں نے کار جاواں تاں انہاں نی تکی ساں، پر ٹائم نی سیٹنگ نہیں ہونی سی، تاں اج کی سیٹنگ کری تاں اساں آئے آں۔ انہاں نے ہن گرائیں جاساں، تاں فی الحال انہاں گھر دا کونی پتہ کہ کدھر ہے۔ اک جو پچھیا تاں آنے اتھے چکی کول جاؤ تاں اتھوں پچھی کنے، چکی تاں رہی گئی ہے پچھا، اتھوں پچھیا تاں کونی ہے۔ تاں باقی ہن اگے تکو ہونا کیا، انہاں نے گھر تور پہنچی جاساں یا نہ پہنچنے۔ اے تاں چاچا ہور لگے اچھنے، انہاں کول ہی پچھنے آں۔ السلام علیکم۔ چاچا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اور آپنے سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے مارے چاچے نا؟ مارا ناں یاسین۔ کیڑی جا سوں؟ کیڑا محلہ آ؟ لوارا نا۔ اچھا، میں وی ادھر جانا سی، گھر نہیں پتا۔ کس نے گھر؟ نعمان شوکت ہوراں نے گھر۔ اے، او سامنے کوٹھی نہیں آ جڑی؟ اے جی۔ اے جڑی خالی ادھر، تے رنگ نہیں لگا ہوا۔ اچھا۔ اے بوٹے نال اور نہیں ہے، بوٹا، ہاں۔ تو پرے ہے نا۔ ٹھیک ہے۔ اس بوٹے نال سامنے اور ہے جڑی۔ اتھا لگا جا، تور کار پہنچی جاسا۔ جاؤ جناب جی، ایسا راہ جانا پیا۔ اے لا راہ جاسی۔ ہاں، ہاں، اتھے بندے لگے جاؤ۔ سدھے اگے لگے جاؤ، تو او سامنے۔ میں نا گڈ ہو گیا، مہربانی چاچا۔ ٹھیک ہے۔ تے باقی گرائیں نی سناؤ، ٹھیک ہے؟ اللہ نا فضل ہے، سب ٹھیک ٹھاک۔ کدھر گئے سو؟ میں بازار۔ خیر سی؟ اوہ پٹرول دے دے نہ سی دیتا، گھر بیٹھو۔ پٹرول لوک ٹینکی بن سب بوتلیں ہی بھر جاندا تھا۔ میں اوہ بڑا آلا جنریٹر اک ٹھیک کرنا۔ اچھا، مکینک ہو؟ ہاں۔ ٹھیک ہے یار، ٹھیک کرنے ہو، خراب کرنے ہو؟ چلو، ٹھیک نہ ہوسی خراب کرساں۔ چلو، ٹھیک ہے جی، پھر انشاءاللہ گپ ہونی ہے، بہت مہربانی جی۔ ٹھیک ہے۔ باقی ہن اساں جلنے جی نعمان شوکت ہوراں نے کار، چاچے ہو، اساں ایڈریس کیندا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بھائی راشد، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، اللہ پاک نا احسان، ٹھیک ٹھاک۔ تے کیہہ کری اوڑیا نے؟ یہ بس جی، آنے ہونے کہ اللہ نی طرفوں آزمائش اچھنی بندے واسطے، کوئی اللہ نی طرفوں آزمائش سی۔ تے اے کولر آندا سی۔ اچھا، ٹھڈی ہوا لوائی رہے ہو؟ ٹھڈی ہوا لوانے، تے ہن واقعی تے کوئی نہ بعد ہی بڑا فائدہ ہوئی گیا ہن۔ تے ہن ٹھڈی ہوا لوانے آں اس نے نال۔ اس نے طفیل تساں بیڈا پر بیٹھے ہو۔ ہاں، بیڈا پر بیٹھے ہو۔ ہاں، اس نے طفیل بیٹھے تے انہیں یہ ہوا دینے اساں۔ تے اصل چ ہویا کیہہ سی اے؟ اے کولر اک ہندا نا تے او لانے ساں پے۔ تے فر نہیں پتہ چلیا، او ٹٹھا، اس نی وجہ توں پجی گئی، جنگ پجی گئی۔ اچھا، آپریشن ہویا؟ آپریشن کیتا ہے۔ کتھوں کرایا نے؟ کوٹلی گئے ساں۔ ٹھیک، ڈاکٹر کیا بولا؟ ساجد منظور صاحب بڑے مشہور ڈاکٹر ہے، کوٹلی چ ہڈیاں والے، انہاں کول گئے ساں۔ تے کیا بانے ہن؟ دسنے کہ 3 مہینے بس سٹل تساں کی بیڈ ریسٹ کرنا پیسی، کہ اس نا اے آ کہ اس نے تو یہ وزن نہ پائی سکنے۔ مہینہ ہوئی گیا ہوسی نا؟ ہاں، مہینہ تے نہیں ہویا، 20 دیہاڑاں توں اوپر ہوئی گئے۔ چیک اپ وغیرہ کرایا نے؟ جی ہاں، دوبارہ گئے ہاں۔ آنے بہتر ہے، تے گولیاں دوائیاں چینج کری دتیاں نے۔ جوڑ شوڑ جڑنے پے؟ جی الحمدللہ، باقی ٹانکے وی کڈی اوڑے اس نے۔ تے ہن نی زندگی کیسی لگی رہی ہے بیڈا پر؟ مشکل ہے، خاص کر تساں کی پتہ ہے کہ اساں جے جیہڑے پھرنے ٹرنے آلے لوک نہ، انہاں واسطے زیادہ مشکل ہوئی جانی۔ تاں ہن ظاہر ہے ساڑے وی تکنے آلے، اوہ تکنے رہسن کہ ہن ویڈیو کدوں آئیسن۔ ظاہر ہے ٹرساں تے تاں ہی ویڈیو بنسن۔ نہ، میں تکیا تساں کوئی کنے ہوا ہے جگاڑ لایا نے۔ نہ، ہاں، جگاڑ، اوہ اک جگاڑ ہے، اوہ مزہ تے نہیں نا۔ پر جدوں آپوں بندہ جائے تے ویڈیو بنانا، اس نا اک اپنا ہی مزہ ہے۔ اے مہربانی ہے جیہڑے دوست بھرا اپنی ویڈیو کئی واری بنائی سینڈ کری انہیں کہ لازمی تساں نال شیئر کرو۔ تے چلو اے انہاں نی مہربانی ہے، انہاں نی وساطت نال چلو تھوڑے بہت میں وی آئی جانا منظر عام پر۔ ٹھیک ہو گیا۔ تے باقی چلو اساں دعا کرنے اللہ تعالیٰ تساں صحت دے تے، آمین۔ جلدی سو جلدی صحت یاب کرے تاں اپنی جیہڑی ساڑی آڈینس ہے تاں انہاں کی تساں مختلف ویو لا کے چیک کراوے۔ بالکل بالکل، انشاءاللہ ہن اپنے قدماں پر اساں تو ضرور اپنے تکنے آلے دساں۔ انشاءاللہ۔ تے میں نعمان بھائی ہوراں تکی تے ہن آئی گیا ہاں جی گرائیں وچ۔ روڈا پر آئی گیا جی ماشاءاللہ، میں اگے جائی رہیا ہاں بازار نی طرف۔ ماشاءاللہ تساں تکو اے ویو شام نے ٹائم نا، چھترو گرائیں نا بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی، پرسکون ماحول ہے تے مٹھے چول ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، روڈا تساں تکو نا، نہ گڈی نظر آئی رہی ہے، نہ موٹر سائیکل نظر آئی ہے، تے نہ ہی بندہ نظر آئی رہیا ہے۔ یہ جا ماحول ہے نا، تے میں سواد آئی جانا۔ بندے نا دل یہ کرنا کہ روڈا وچ جگاڑے کار نہ جائے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، فل اپنے گرائیں جا ماحول اتھے اساں کی لگی رہیا جی۔ میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ نویاں یاداں نال پرانیاں یاداں وی اتھے موجود ہیں جی۔ ماشاءاللہ، اساں اگے تکنے آں جی، تساں کی اتھے نظر اچھنی ہوسی جی۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت مسجد۔ تے نال ہی امبے نے بوٹے۔ امب دا جناب نال کو لگے رکھا ہے، تے اساں جی امبے نا بوٹا جی۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت۔ میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے جی، چھترو گرائیں نی۔ جسلے وی اساں چھترو اچھنے آں، اتھے نی ویڈیو اساں ضرور بنانے ہونے آں، کیونکہ اتھے نی جیہڑی آڈینس ہے جی او ساری یو کے رہنی ہے۔ تے کار اس وجہ سے تساں کی سارے بند نظر ملی رہے ہوسن۔ تے پار تساں تکنے سو اج کوٹھی تے لگا ہوا جی جھنڈا کشمیر دا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ چھترو گرائیں دی کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ گراں تاں ختم ہوئی گیا، تاں ہن اس توں اگے ایسی ہے جی بازار۔ اے ماشاءاللہ تساں تکی نا جی ویو چھترو بازار نا، شام نا ٹائم ہے، دکاناں جیہڑیاں ہیں جی او ساریاں ہی بند ہیں، اکی دکی دکان اتھے کھلی وی ہے۔ اے کیہہ جا ویو ہے جی، اے گرائیں آلا ویو ہے۔ اے پار تساں کی کار نظر اچھنے ہوسن۔ ادھر جا بازار ہے جی، اے پرانا، اس وجہ سوں بند ہے۔ تے اتھے اگے جاؤ، اے بازار جیہڑا ہے جی، اساں کی تھوڑا جا کوئی رسنا بسنا لگنا ہے۔ دکان شکان اساں کی اتھے کوئی نظر آئی گئی۔ ماشاءاللہ تساں تکو نا پیزے دیاں دکاناں اتھے موجود ہیں۔ کہ عوام ساری جیہڑی ہے جی، او یو کے آلی ہے، تاں پھر ماحول جیہڑا ہوسی نا جی، او کیہڑا ہوسی ہے؟ پیزے آلا جی، فاسٹ فوڈ آلا جی، برگراں آلا جی۔ یو کے آلی عوام ہے تاں پھر فاسٹ فوڈ نہ ہوئے تاں کس آئی سکنا جی؟ ہن سارا ماحول جیہڑا ہے جی او دیسی تاں نہیں ہونا، ولیتی وی جیہڑا ہونا ہی آ نا۔ اتھے اگے چھوڑا تاں بازار جیہڑا ہے جی آلموسٹ ہی ختم ہوئی جانا۔ اگے اتھوں گراں شروع ہوئی جانا۔ اگر چھترو بازار شروع وی ہونا تاں او کیہڑا شروع ہونا جی؟ او نواں بازار چھترو شروع ہونا جی۔ اے نواں نظر آئی رہیا ہوسی، اے پلازے بنتے ہوئے تساں کی اتھے نظر آئی رہے ہوسن۔ میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے چھترو نی۔ اتھے آئی جانا تاں اتھوں جانے نا دل نہیں کرنا، اے دل کرنا کہ بندہ اتھے ہی ٹکا رہے، کدھرے جاوے ہی نہ۔ اے ماشاءاللہ تساں تکو جی چھترو گراں، ماشاءاللہ جی پرانی ٹینکی۔ اسے چو پورے چھترو گراں علاقے محلے کی پانی سپلائی ہونا ہے۔ اتھے چھوڑنا تاں چھترو بازار ختم ہو جانا جی، اس توں اگے گراں شروع ہو جانا ہے۔ اتھے چھوڑنا تاں پھر دل کرنا بندہ ویڈیو جیہڑی ہے جی او وی اینڈ کری اوڑے۔ تے باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہوسی، اج کنا تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اج نی ویڈیو جناب کسے قسم کی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کرے، تے بہت جلد تساں اک نئی ویڈیو نال ملساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔